Kithabu cha Jeremia, muryango wa 30. Riri ndo neno ra Bwana riromudzirira Jeremia kwamba, Bwana Mulungu wa Iziraeli anaamba vivi, zhosi nirizhokwambira zhandhike chuwoni. Bwana anaamba, Lola, wakathi unadza, wakathi ndihomboza at'u angu Iziraeli na Juda kula utumwani na kuauja kahi za ntsi iriyoapa akare ao, nayo indakala yao. Gaga ndo arigoganena Bwana dzulu za Iziraeli na Juda. Bwana anaamba vivi, fundasikira sauti za at'u mathethemao kwa woga, na si za dheri bule. Vikara uzani mumanye, mulume anadima kuzhala? Kwanoni bai naona kila mwanamulume adzagwirwa chunu here mwanamuche mwenye utsungu? Kwanoni kila mut'u adzanyala kwa uso? Siku iyo indakala mbii, k'akundzakala na siku nyingine dza iyo. Undakala ni wakathi wa Jakobu kusirima, ela Bwana andamuokola. Bwana wa majeshi anaamba, siku iyo nindaribanda ro gogo ririro singoni mwao na nivitoze vifungo zhao, na k'amandakala atumwa a ajeni kaheri, ela mandamuhumikira Bwana Mulungu wao, na muthawali wao Daudi ndiyemurungarazwa kwa ut'u wao. Bwana anaamba, kwa ut'u uwo usogohe bule, h'ewe muhumiki wangu Jakobu, usibuzike, h'ewe Iziraeli, mana ujeri wenye, ndakuokola kula kuko kure, ndaokola at'u a kizhazicho kula ko mariohirikwa here mateka. Jakobu andauya na akale na dheri na urindzi kaheri, na k'ana mut'u andiyemuhenda akale na wasiwasi. Bwana anaamba, mana ni hamwenga nawe nikuokole. Ndaganonga-nonga mataifa gosi nirigomuhirika kwao, ela ninwi sindamwangiza kamare. Ndamwangiza lau, ela ni kwa hachi, sindamuricha bila kumwangiza lau. Bwana anaamba vivi, kirondacho ni charika, kulumirako k'akuzikihika. K'una wa kukuhehera, kirondacho k'akina muhaso. Azembeo osi madzakusahau. K'amajali chochosi dzulu za kwako, kwani ndzakupiga here nipigaye hadhui, ndzakuadhibu here hadhui asiye mbazi. Kwa ukala makosa ga kwako ni mabomu, na dambi za kwako ni nyinji. Kwanoni unarira kwa kulumira udzikolumira? Kulumirako k'akuna muhaso. Ndzakuhendera vivi kwa ukala makosago ni mabomu, na dambizo ni nyinji. Kwa ut'u uwo, ao makuryao mandariwa, mahadhui osi mandahalwa mateka, mahalao unyara vit'uzho zhao nazho vindahalwa, na ao osi makwindzao nindaaindza. Kwani ndakuhenda ukale muzima kaheri, na virondazho nivihoze, kwa ukala madzakwiha Sayuni, mudzi usio mutsundzi. Bwana anaamba vivi, lola, nindauja kaheri at'u a mbari za Jakobu kahi za ntsi yao, na niaonere mbazi. Mudzi uwo undajengwa gandzoni hako urihokala, na nyumba ya muthawali indajengwa ho irihokala. Kwao kundasikirwa kunaimbwa maira ga muv̱era na sauti za furaha. Nindahenda nimangezeke, k'amandahunguka bule. Ndahendya marishimiwe ni at'u, na k'amandav̱udhwa bule. Anao mandakala here marizhokala kapindi, na muthunganano wao undahendwa imara mbere zangu. Na osi maasirinyao nindaangiza lau. Mubomu wao andakala mwenga wao enye, muthawali wao andambola kahi yao. Nindamureha hehi nami, naye andanisongerera. Kwani h'ani adimaye kunisongerera? Bai mundakala at'u angu, nami nindakala Mulungu wenu. Lola, lumuv̱utho lwa Bwana lunadza. K'oroze kali zidzambola. Lumuv̱utho lukali lundapiga dzulu za vitswa zha athiriri. K'oro kali za Bwana k'azindatherema muhaka andihothimiza zho aazazho. Ut'u uu undamung'alira siku zidzazo.